And action. Halo semuanya. Wits, selamat datang di vlog, vlog, vlog saya. Nah, hari ini kita ada di Esalot. Tuh. Tempat podcast Capila Live. Podcast Capila Live. Ini tempatnya di sampingnya BPJS, di sampingnya persis pohon palem. Tidak, tidak. Pokoknya ini flyover baru, yang tolka, dekat sekali. Nih. Jalan Andi Pettarani nomor 80. Betul. Nah, kenapa kita di sini? Karena besok kita bakalan ada Capila Live. Nah, itu dia. Jadi sebelum kita besok ta'bangka-bangka, mending ta'bangka dari sekarang ki. Supaya dilihat ki. Iya, dilihat ki langsung bagaimana tempatnya, biar kita bisa istilahnya kayak digladi resik. Gladi resik dulu. Oke. Jadi kalau kita mau tahu bagaimana di dalam Esalot, ayo kita masuklah. Ini. Sebelum kita masuk, teman-teman, ini di Esalot ini sama persis kayak misalkan kita mau cuci mobil. Masuk ki. Langsung ji masuk kayak robotik cuci mobil, Ai. Jadi dilewati dulu, di'. Iya, nanti ada juga begini-begini. Honda ji. Dan yang paling penting itu Esalot mengedepankan protokol kesehatan. Betul, jadi makanya pas kita masuk itu ada semua protokol-protokol yang harus kita lewati. Betul, ayo kita masuk. Ih, apa aja aku bilang jatuh? Apa aja tuh? Aku bilang jatuh. Jadi itu kamera. Iyo, ta'bangka ya toh. Jadi amanlah. Ayo masuk. Lewat di sini mako, teman-teman. Selamat sore, Mbak. Iya, tuh kita cek suhu dulu. Sudah dibersihkan di situ, cek suhu dulu. Nah, sudah aman 36,3. Saya juga. Tuh, sama kan? Suhunya saya sama Ai. Oh, ada begini-gini. Ya, terus kita isi lagi ini ya, Mbak. Iya. Tuh, kita isi dulu ini. Ini nama saya sudah ada nih. Wah. Sudah berapa kali saya? Tuh, di sini Arif. Nah, udah. Yuk. Surat pernyataan sehat. Iya. Berikutnya. Tidak usah maki pencet, tinggal diinjak aja ya. Ya mau, baru ngeliat tuh. Bagus. Ayo kita keliling-keliling tuh. Oh, mali. Ngapai? Itu yang biasanya nongkrong di warkop, deh, ta'bangka-bangka masuk. Nah, buka sandal nah. Tidak usah. Jangan buka sandal. Pakai saja. Pakai saja. Pakai bajuta yang bagus, segala macam yang bersih. Iya tuh. Kalau kita mau nge-date sama pacar atau ada acara keluarga, enak sekali nih kan di sini karena AC-nya dingin sekali. Nih. Ini mengangkat konsep, apa namanya ini? Retro, vintage, dan pokoknya yang gambar ada yang menger kan. Retro, vintage, dan estetik. Iya, estetik. Itu dia. Jadi cocok untuk kebutuhan Instastory Anda. Datanglah ke Esalot. Kalau habis kuotata untuk Instastory, ke sini. Yoi, ke sini saja. Ayo, tuh. Enak tempatnya memang. Ih, tidur di sini. Oh, sorry, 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 sorry. Terlalu nyaman memang. Terlalu nyaman memang. Nah, selain di sini, apa di' namanya, cozy begitu. Jadi mungkin untuk teman-teman yang pekerja, ya, apa di' istilahnya tuh, pekerja yang freelance yang kerja depan laptop, bisa betul-betul harus ke mana-mana, tidak tentu tempatnya. Iya, di sini ki enak karena ada colokan, ada apa, ada, ih, pokoknya banyaklah. Ayo, kita keliling dulu. Dan kebetulan teman-teman tim panitia Capila Live sudah ada. Kita tadi sudah meeting di sini, itu teman-teman di sana. Ayo, lanjut lagi. Luas sekali tuh, luas sekali tuh. Ngapai? Terekam suaranya, cikali. Tuh, ini ada Om Enal. Teman-teman Capila. Halo, teman-teman semua. Halo. Aduh, kenapa nih? Waduh, kenapa nih? Kenapa nih? Oh, lagi tidur. Oh, lagi tidur. Ini selebgram. Ini selebgram ternama Makassar. Attitude-nya kok begini? Iya. Itu ada Om Enal besok. Buat teman-teman yang masuk, penonton Capila, jangki kaget sama tampangnya yang sangar. Itu dia. Hatinya memang dia kriminal ji. Sama sih. Paling-paling. Tuh, ngapai? Ayo, di sini ada Om Yayat juga. Besok jadi apa, Om Yayat? Saya besok usher yang mengarahkan atau ada butuh informasi. Oke, untuk Om Yayat, Pancasila sila keempat apa? Beda itu, deh. Kan celana pendek pakai begini, atau? Iya, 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 iya. Langsung dia bilang, "Alhamdulillah, ndak disuruh jawab." Di TikTok, di TikTok tapi. Ayo, teman-teman. Sini ada Om Jadu. Ini yang ngurus Capila dari awal sampai sekarang. Terima kasih, Om Jadu. Ini diulang ya? Iya, audionya tidak masuk tadi. Jadi Esalot ini tempatnya memang terbaik, Om Jadu. Karena Om Jadu ini sudah cari tempat yang baik di Makassar, tapi dia diarahkan hatinya ke sini. Betul. Ngapai? Pertimbangannya protokol kesehatan, terus kapasitas penonton, kebersihannya, kebersihannya, cozy-nya orang, vintage-vintage-nya. Itu terbukti di sini sih, penerapan protokol kesehatan juara 1. Betul. Alhamdulillah. Tuh. Semoga kita bisa tetap menjaga piagam ini dengan baik, ya kan? Betul. Jadi, teman-teman Capila biasa datang tepat waktu. Oke? Ayo kita lanjut lagi. Kita menuju ke Fei. Oh, malik botol-botolnya dulu, cikali. Tidak ada mantong itu bilang sirup-sirup DHT apa botolnya? Nggak ada. JS. Apa itu? Enggak. Wine, wine. Solo, JNS Solo, air Solo. Itu dia. Ayo. Ini ada manajer yang kita ganggu atau tidak? Kayaknya boleh. Kita ganggu. Oh, iya. Boleh kita ganggu. Halo, Mbak. Wah, sepertinya kita sudah bertemu lagi nih. Karena audionya tadi tidak terekam. Halo, Mbak. Ini kita sama manajernya Esalot ini. Pokoknya Esalot terbaik sekali memang. Terima kasih banyak. Terima kasih mau menampung Capila Live. Iya, terima kasih. Terima kasih. Itu piagam juara 1 protokol kesehatan dan lain-lain ya. Alhamdulillah. Kita juara 1 protokol kesehatan terbaik se-Sulawesi. Amin. Sama apa, kita kan punya sertifikat CHSE. CHSE. Itu dari Sucofindo dan Departemen Pariwisata. Oh, tuh, jadi teman-teman, insya Allah aman kalau kita datang besok, yang penting tepat waktu datangnya. Jangan kita terlambat, nanti malah lewat ki jamnya, toh. Jadi harus cepat. Oke. Sama satu lagi, jangan lupa pakai masker. Jangan lupa pakai masker, betul sekali itu. Oke, saya jalan-jalan dulu, Mbak. Sip. Tuh. Thank you. Lihat ko hiasan-hiasannya. Bede. Tidak ada di situ helm-helm kecil apa ditaruh. Ndak ada, ayo sini ko. Bagus sekali hiasan-hiasannya ya. Iya, tapi kasih tahu dulu, Om Ai, kenapa? Katanya kalau masuk ki sini jangan langsung taruh helm ta di sini. Udah tiga kali diulang jokes-nya itu. Tapi tidak apa-apa. Iya. Tuh, keren kan? Ayo, kalau kita mau bikin fashion show apa di sini, bisa ini. Sepertinya bisa sih dari. Terakhir itu yang bikin fashion show di sini istrinya Barack Obama, kalau ndak salah. Bisa sampai sini ya. Yo, kalau ndak salah. Ayo kita masuk. Nah, di sinilah lagi persiapan. Lagi persiapan. Di sinilah event Capila Live akan diadakan besok tanggal 5 Juni dengan sesuai protokol kesehatan, pakai masker ki semua. Nah, di sini nih kursinya bakal diatur ki jaraknya. Di sana sudah diatur. Nih, lihat maki. Kalau di sini kan masih renggang-renggang, toh. Di situ, Om Ai, lihat mi. Tuh. Aman mi ini, toh. Aman mi. Jauh mi jaraknya ini, saudara. Tuh. Dan di sini enaknya karena ceiling-nya tinggi, toh, tinggi. Jadi ndak panas ki, apalagi pakai AC sentral. Ngapai? Makanya anu kalimbu mako, dingin nah. Toh, Ai? Betul. Dingin toh di sini, toh? Dingin sekali. Apalagi kalau malam kan pencahayaan tetap oke karena nih di atas bukan lampu strongking dia pakai. Bukan. Ini lampu ini bagus. Chandelier namanya. Chandelier. Iya, chandelier. Makanya Eschalot ini selalu dipakai untuk acara-acara penting, di, karena saya lihat ada yang orang akad nikah ada. Iya, ada yang acara arisan ada. Iya, kayaknya memang cocok. Cocok, tapi ndak boleh acara perceraian di sini, ndak boleh. Pernikahan boleh, perceraian tidak boleh. Di-heckling sama kursi. Mbak, kayak orang lagi kasih ger. Kan dia juga lagi kerja, tahu. Nah, panggungnya ada di sini, teman-teman. Tapi kita mengakalinya dengan memasang level di sini. Iya, karena nanti ada agak pendek. Gambar bakalan kita pasang di sini backdrop-nya. Terus ingat teman-teman, besok penonton semua pakai masker, tapi penampil itu kita kan sudah rapid. Sudah rapid, jadi lebih totalnya juga kalau kita pakai masker toh biar dilihat ekspresi ta, kacar terus ini saya jalan, poso ma, poso. Oke, kita jalan-jalan ke samping dulu karena besok ada yang namanya Capila Lounge. Kita untuk apa? Penonton yang pembeli tercepat, di, pertama, di? Yes. 20 penonton pertama. 20 penonton pertama itu dapat kesempatan untuk barbekyuan sama tim Capila. Iya. Nah, juga saya ingatkan buat teman-teman besok datang jam 5, karena kalau misalkan mau ki sholat maghrib, musolanya ada di sini besar, sebelah sana tuh. Tuh. Jadi insya Allah di sini maki semua, biar tidak macet ki juga toh, supaya maki datang. Oke? Mari kita ke sini. Toiletnya di sini, enak sekali kalau ada acara-acara keluarga ta di Eschalot. Lah, enak sekali. Toiletnya kayak satu rumah. Besar sekali. Besar ki. Ada sendiri bangunannya. Di dalam juga ada tadi. Iya, betul. Nah, ini dia kalau kameranya ke kanan, langsung tempat barbekyuan kita nanti. Tada! Ini dia nih tempat barbecue-nya kita. Nah, konsepnya ini kan ala-ala tak lokoi. Jadi, iya, buat teman-teman yang besok datang, mungkin daerah Nuri tidak ada begini-begini, ada memang yang begini. Atau misalkan jiwanya tuh rapi banget, jangan ki langsung kasih rapi. Jangan maki kasih rapi. Memang, iya, konsepnya, saudara. Terus kita bilang, "Ih, kenapa na ada padi di atas?" Tidak, tidak, tidak. Itu memang dry flower, itu, iya, memang konsep. Konsepnya. Ayo kita ke sebelah sana. Ini kan besok rencananya 30. 20 itu penonton pertama yang membeli, 10-nya itu teman-teman panitia. Jadi bakalan dipisah ki. Karena kalau 30 terlalu banyak ya, gompoi. Ndak enak juga toh. Iya, betul. Betul. Untuk menjaga, apa ya, kesehatan masing-masing, biar sama-sama ki enak begitu. Nah, yang saya paling lihat ini, Om Arif. Apa itu? Parkiran besar. Parkiran besar, apa ji? Lokasi multifungsi, di dalam indoor ada, betul, dibuat acara ada, outdoor ada. Iya. Apa yang tidak ada di sini kah? Apa di? Kemauan ta yang tidak mau ke sini, itu saja. Jangan maki takut karena misalkan merasa kayak, "Ih, apa tonji saya ini?" Tidak ji. Tidak ji. Bisa semua ji datang ke sini. Bisa ji. Jangan bilang, ih, dibatasi diri ta bilang, "Ah, saya ndak cocok ka ke situ kodong." Ndak ji. Sama-sama ji semua ini, saudara. Eschalot memang terbaik. Ini ada juga pohon lobe-lobe, nah. Tidak itu. Oh, ndak ji. Memang kebetulan tumbuh di sini ji. Oh, begitu di. Pohon gersen tuh. Iya. Jadi untuk teman-teman yang punya keluarga, di sana kan sudah ada juga permainan-permainannya, Om Ai. Oh, lengkap juga. Iya, coba. Om Ai ini kan masih suka ki, apa di istilahnya, main-main toh. Tuh. Kayaknya bisa digunakan atau tidak ini? Bisa ji. Kalau kau memang mau. Tuh. Luas sekali memang di, Om Ai. Kalau kita bangun jadi kayak kos-kosan ini, banyak na untung ta. Betul. Jadi sekali lagi teman-teman, saya ingatkan besok, semoga, ndak tahu ini di-upload kapan ya, cuman sebisa mungkin sih malam ini. Iya. Biar besok teman-teman bisa lihat ki. Maksudnya malam ini teman-teman bisa pelajari, oh, tempatnya begini, begini, begini. Dan besok datang jam 5, karena kita open gate jam 5. Jangan ki sampai terlambat, oke? Terlambat, betul. Oke, sampai jumpa lagi. Terima kasih, Eschalot, dan semoga lancar podcast Capila Live. Tiga, dua, satu, tutup saya itu pintu.